Die Forreb oder die Farreb. Weiß. Das Papier is weiß. Grau oder groh. Dat hockt en grau Katz. Schwarz. Sie hot schwarze Schuh an. Braun. 'S Brummvechelche is braun. Rot. Die Tomate sin rot. Gelb oder gel. Dat wachse gelwe Blimmche. Grien. De Melon ehr Schäl is grien. Blau oder blo. De Lore is blau. Rosch. Ehr Hoor war rosch gefärbt. Roserot. Die Dea is roserot. Ranschegelb. Die Mammong is ranschegelb. Was is dein liebst Forreb? Wennst du meh Hunsrickisch lenne willst, unnerzeichen de Kanal.